Techab'a vitz'in vatzik, jank'al ex uva' ni ilon chano' cheel. Ato' tzitza' tu Unión Victoria, San Miguel Pochuta, Chimaltenango. Ato' b'a tzitza' k'atz unq'a chusunale' as eq'omal ka'l unq'a aq'on sqa'n as ni qal isuuchil tzitza' unpajte as at ma'l qitz'in qatzik tzitza' sukuk'atz, ma'l kuchusul as tuk tal chaj aak ib'ii sqe. Pues cha'lex b'a, b'alex nu ilon chano' cheel, pues ta'ntix sti' unq'a qitz'in qatzike' ve' kat ul tza' b'a, tu kucomunidad b'a o' tzitza', pues o' puramente ixil. Vunb'ie' pues in Alberto Brito, pastor. Ta'nti sete as la uch etala chan sqe kam unq'a atitz'ab'ale', ech kole ti' u aq'one' ve' ni qaiq'o tzan tzitza' as la uch etala chan sqe kam ni titz'a chaj sti'. Pues uve' b'a ve' kat vil lu cheel, pues como jit a'ne' tule' b'a cheel, pues toxva ve't ul uxile' b'a cheel, tu 2019 más, tu b'axa capacitación ye'l in atikin. Debido de que atik el in b'a tzi'ane' la jalcha, pues tu ve' tu 2019, pues atik ve't in tzitza', pues a partir de ese tule', pues como que kunach ve'te b'a va' ni chuk u kuyolb'ale' b'a la jalcha. Como tzitza', pues solo nu kub'anb'e kuyolb'ale', eche' in, pues in puro kumool, porque itz'eb'naj ve't in b'a tu xo'n, in puro aa tenam. Entonces ta'ntixh tetiixh b'a ve' kat ulex, porque ni qil u importancia u kuyolb'ale' b'a, ni taq' ve't cuenta sqe va ye' koj o' b'a nu kulochpe', pues jank'al kuxh uve' b'a ve' nu kutx'olcha ve' o' kumool b'a, pues nu kuchus ok tu unq'a kutalintxae', pero nimal kuxh e ta' ve' ni sa'b' sqi' b'a. Nimal kuxh ni sa'b' sqi', ye'l a veces che' ve' ni qal vil unq'a material ivile' ni b'anax compartir, pues importante. Importante porque tu área va' b'atkat o', pues tan solo kuxh ve' tu castellano b'a ni yolb'ele'. Y a veces ni tul kumaterial, pero tu área kakchikel, tul jit kakchikel unq'a kutalintxae', sino que u yolb'ale' ve' ni yolb'el tzitza', pues casi como 92 por ciento ve' puro kumool. Aha. Puro ixil, puro ixil, at ma'l familia ve' atzanaj kat tu K'usal. Aha, y apellido chaake' Sajik chaaki. Y at ka't familia pate' ve' echen tu Tx'aul. Entonces nu kutxuq'txune' ve' kat ulex, pues importante unq'a yolb'ale' ve' nu kusa' kulochat qib' tzi' setuk'. Ta'nti sete as ato' kamal ye' ni niman uva' at kumool tzitzi' tu San Miguel, ta' tu Chimaltenango, ch'onikale' stul uva' ile' ati, ni tala sqe uva' at kumool tzitza' as na' sqe unpajte uva' nimal kumool at tzitza'. As esti'e' b'a uva' kat ulo' tzitza' kajaylo aq'onvil tu Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, as ma't evil unpajte la uch etala chan sqe kam ni titz'a chaak ech kole ti' u vi'la uva' la yakeb' o' ti' u aq'one' eq'omal sqa'n, la yakeb' o' ti' unq'a aq'one' ti' lochpe ex chusul nu b'an kuxh sev as la yakeb' o'. Pues importante. Importante porque chek valb'il qaatzan b'a va' es que u qatine' b'a, pues a pesar b'a ve' jatxel kuxh ve't qib', como jit a'n ve't at o' tza', pues ootzimal qa'n b'a va' pa'vuch'oje' b'a, pues kat kujatx qib', tan chek val qaatzan, pues jatva'l u familia b'a tza', pues aproximadamente mal ma't no más 80 familia ve' puro kumool. Ve' squleb'al tza' hace 23 años, tuk ib'an ve't tu abril ve' tule'. Tu 2000 kab'al ul o' tzitza', pues pero también ataj ve't unq'a kutalintxa' b'a ve' ataj ve't ik'ulel, ataj ve't italintxa' chaake', pues jit ve't aya'l o' cheel, sino que ve' squleb'al tzitza', pues ma'l kuxh 88 familia, pero cheel tan qoon ve't tu 135 familia. Pues importante va nu kujaj b'a sete va la eloch o', va la eloch o', unq'a capacitación ve' ni taq' che b'a, pues importante porque ech kole vi'le' ve' kat valb'il qaatzan va nu kutxumun ve'te' b'a, va in personalmente nuntxum ve't kan u vaq'on b'a, porque tu oon ve't ma'l momento va tu kub'an ve't qib' b'a jubilar, tu kub'an qib' retirar, pues jatva'l o'e' ve' kat xe'ti tzan u chusb'ene', in fundador ve' kat xe't in tzitza', in u fundador b'a tu tzan ve't 97, 98 kat xe't in ti'u. Entonces eq'omal ve't unq'a chusule' b'a, eq'omal ve't unq'a chusule', unq'a talintxa' sqa'n ve' squle'l tzitza'. Pues tu tiempo ve' squle'le', pues solo kuyolb'ale' más nu kuyolb'e, porque unq'a kukumoole' b'a, unq'a xo'le' ve' eq'omal qa'n, pues ye'lik más ni tx'ol chaak u castellano b'a. Pero ech koj ve't uve' cheel tan kam sti' b'a ve' nuntxumun ta'n ve', porque a' ve't u castellano más ni taq' ve't u yak'ile'. Entonces mientras que ye' nu qal ve't u kuyolb'ale' tu unq'a talintxae' tu chusb'alib'e', pues tu oon uma'l momento ta' va' la sotz u kuyolb'ale'. Entonces a'e' ve' b'a ye' nunsa' la jalcha, sino que ojalá que u academiase' b'a, pues la koj ib'an chaak continuar teq'ol tzan unq'a capacitación, porque kam kuxh chusulil ati, pero cuando ni lochpu chaak la aq'pi material chaak, pues la eq'ol u chusb'alib'e' tu unq'a talintxa', aq'al uva' ye' la sotz u kuyolb'ale'. Ta'nti sete as echte' ve' ni tal aak, tan a' chit u yolb'ale' la taq' yak'il tu unq'a chusb'alib'e' as la uch etala kan kamaj iyol vi' u tename' tan nimal unq'a xaole' ta' tuk ilon o' chee. Pues lo que ni val b'a te chaaki, pues tan ech kole ve' tzitza' ni taq' cuenta kol ti' unq'a kutename' ve' tu tenam tu Naab'a', ch'osti' tu Tx'avul, tu K'usal unpate. Ve' importante va la qal u kuyolb'ale'. Ech kole unq'a b'aalae', pues importante chite ve' o' b'aala la qalcha, unq'a q'esla chaj aama, pues iyolb'e chaj aak u yolb'ale', porque a veces que an kuxh o' ni b'anon ve't pate' ve' o' q'estu ve't o', pues a' ve't u kaxlan yole' ni qal ok tu unq'a tal qie', ch'osti' b'a talaj kunieto, pues ni qaq' ve't por un lado unq'a kuyolb'ale'. Pues tuk tz'ejxu'e' tu kuyolb'ale', pues nunjaj te chaak b'a va jatva'l o'e' ve' nu yolb'en u Tx'aule', nu yolb'en u K'usale', yolb'en u ixile' la qal b'en sti', pues ye' la kusojsa kuyolb'ale'. Porque vatz unq'a mu'se', pues taama chaak ta' tan a'e' ta' nik isa' chanaj sqi' na'ytzan. A'e' ta' ni tal chanaj uva' cuando kat ok ch'u'l unq'a españole', pues tan tal chanaj ta' uva' kat koj sotz o' la qale', pero ye' kat oleb' chanaj, il o', ile' nu ku jatva'l o'e' b'a ve' o' nu kuchusune', pues nu kub'antu b'as kuparte b'a, nu qoksa b'as kuaporte, pero también unq'a txutx b'aale', pues nu kujaj te chaaki va la kuloch qib' la yolb'el kuyolb'ale'. Ech kole unq'a vile' ve' nimal kuxh unq'a txumb'ale' ta' ve' tetz unq'a q'esla chaj kub'aale'. Pero importante b'a va' unq'a q'esla aama, pues ye' la sotzsali, sino que también unq'a jóvenese' pate', pues también unjaj te chaak va' la tab'i chaak b'a itxumb'al tu unq'a q'esla aama, porque ech ti' u yole' ve' na'ytzan. Cuando nu kusa' ma'l txumb'al, pues nu kuchuk uma'l q'esla aama, jit uma'l txu'l aama nu kuchuke', sino que ma'l q'esla aama, ma'l q'esla pap, ma'l q'esla nan, para que la taq' chaak unq'a txumb'ale' sqe, b'a'nla chaj txumb'al ch'osti'. Ta'nti sete as ech qab'it iyol aak chusunale' tza' cheel. As qulsataj sukuk'u'l uva' kapil ixatkat o', o' kumool, as ile' unpajte la qaq' sukuk'u'l uva' la chusun o' as la uk'ulb'e unq'a chusb'alib'e' uva' tu ka'va'l yolb'al as la qaq' iyak'il u kuyolb'ale' unpajte. Ta'nti sete. Uma'l txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.